Watukufu wandzani wahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, ntsontsa na salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mnyezi Mungu nazimwendeleeni, nyi wandru ikao ngamdungao ye matangazo, mdjo kodi mdunge matangazo yahe le daho la Tropic FM, la station du soleil. Wananyasi wahe site nkuu ya Habari za Komori, wananyasi wahe site ikao si uheshimu Habari za Komori. Habari za Komori, ntsontsa na salamu. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo utsatsa ya sodjo ka dhwahiri, eze micro za Tropic FM ngazi pepeao hunu Hôtel Ritaji ya Moroni. Asi hazi hauhusi, shi wari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Osiku wa leo inu, ikao nyi humwona mashuhuri, mnaidjana, mwananyasi, mwana Mkomoro, Langashi, ikao mingoni mwao wana ikao wo handza Komoro, waremao ye yezi ya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, ngwandzo yadje yatowe ze rayi zahahe, harumwa le djafamula haiza, mhundra haweza hundre Komoro. Na omwonano unu, sisi Tropic FM, ede yadje yaritsaha, ili yadje yadjitamke harumwa ze paza sauti. Haukaya, ngena ndrongoo yandzo yaibeshe, le cinq candidats ikao ngudjo wavumbwa pvanu, wakao ushindana na Fakhamat Rais, Colonel Azali Assoumani. Rasalamu Wakomori wa ushengeri djarimo mpango hatru. Ewa. Watukufu, wazalendo mlo harumwa ye Komori kamili no ndani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mada ndraru djari hantsi pvanu bo Wakomori, mada ya handani. Hatsindzi ha twamaya hau, Wakomori watsindzi ha twamaya ngudjo zoni saba. Hosoni mwa ye mbwana ya siasa, ikao ye mwananyasi ngudjo zitekeleza pvanu. Mada ya pvili ngudjo onesa ka ndizo ye kweli, owandru wa siasa walengao Ulaya, ngwarendao hunu, ngwatsao hindri niyo. Ya raru, ngaridjo umwishilia, ne ze voti zidjo koriwa 2025. Izo ndeze mada za hantsiwa pvanu, hosoni mwa le daho la Tropic FM, harumwa ye 104.1 mégahertz, harumwa ze zibimo 104, ntsontsa na salamu. Leo pare Tropic FM mana hindri? Ewa, watukufu, tsimbe bahati nkuu, ye journal leo, le 22 juillet. Hahudja rangu pva le 26 mai. Naonana na monsieur le maire, comme quoi lwenda ralaani ye amini ya Rais Azali. Rangu pvala hata leo, le cinq positions, kao wakenda harumwa ze hele za ma président. Rangu pvala hata leo, karitsu watsuwa na mba mahala, arwa isha mba mahala. Sha tsidja nonese hauraji. Ye twamaya hangu na wandru wao, ngiyo ndemezi. Nabeka. Ye twamaya hangu ni le cinq nyindja kiti, kao wakenda na shina na Azali. Ani, wei, Alliance Mohamed Daoud Kiki, Docteur Salim, Mwinyi Baraka, ani, mze wahatru Mbaba Aref, udjulele dzina la, we mze Mwashongo Abdou Youssef, rangu pvala hata leo, na Burhani, karitsu mwishiani, karitsu monani hata mba mahala. Wakomori, uswada mi risa twama, Wakomori wahisa twama. Oi. Ha wakati kao, ibidi kamredjei Wakomori, lwe banda mkaundjia harumwa ye midji yahatru. Mkaundjia harumwa ye midji ne mabavu, ne malaho yahatru. Mkaundjia harumwa ze zisiwa zahatru. Mkaukantsi harumwa ze réseaux, harumwa ze grand meeting. Hauwenesa Wakomori, eze mbwana kao, ngamzendao ndainya, anse Rais Azali mwamba kamnaomba nafasi na Beit Salam. Kamnaomba nafasi afanye investiture yahe. Kamnaomba nafasi ansi gouvernement. Ani ze ndrongoo pia, kamtsina hata mba natija kao, Wakomori, mwashindi, mwanika natija. Kamdja rongoa. Mwontsi mbili, Union Africaine. Haya, Union Européenne. Mripvitsiza hwindji Wakomori wasalemewa. Ngarandzo rimwoneni, rimwishiyeni, rangu pvala tale ukaridja mwishiyani. Etwamangi o ndemevu. Ngarandzao rundre namna ya ushinda rimwishiyeni. Mana eko runda nyizo ndrabo. Emba pititi. Allah. Zafanyishiha. Allah. Soni mwa anse Rais Azali. Kao harwari ya ngwendo. Ngarambokana. Ngasi wa haraka ka mtsi wa zimana inyaye. Allah. Ha wakati kao rangu pvala talelo. Mdjari mwe midji. Tsi zamba pvanu. Mdjari mwe masiwa, mdjari mwe ze ngazi dja zo mvukare ne malaho, karitsu monani hata mwarinka mba habari ya nyumeni, heza djiri, heza kaudjiri. Mwananyasi Langashi, haukaya ngudjo kaya, wananyasi wa site nkuu ya Habari za Komori, ikao si ufanya hazi pvadzima, site ikao ngiyo na mishindzi. Amfikira me titre idjo ko kazwa pvanu ndizo wahamba. Ye Komori itsindziha tamaya, iyo ndiyo mwananyasi atrendeza pvanu. Hosoni mwa le cinq candidats. Ikao ngwashindanao hau wakaushindana. Ewewe upande wahaho mwananyasi Langashi. Mana hindri watsindza tamaa? Ngwendo warohe harumwa opposition wakaya hau ngwendo wabaki? Sha ukandza wapi udje wonise owa Komori ke tamaa. Ani, watrahilo hau hindri, ngudjo koroha hau hindri? Ani pvenua. Ewa. Tsandza nzonese hauradji ya uka mimi tsi mdru ushinda ni démissionner, wala ndjitowe harumwa ze mbwana za heze haki za Wakomori. Ah oui ? Mana apvaha tsishandjele dzina, ngami président wa heze tabu za huwanilo Wakomori. Allah. Uno bona ka président de la Ligue, maha mindji harumwa ye adjao, ngudjuwa apvaha narendeha upvandu, narendeha politiseni. Kawinde ntsi iyo ndo mana nafaliki, nde ze tabu za Wakomori, wazionao. Hamwano ze tabu zahatru si Wakomori, walonda no hunu pvondze. Kutsuro hawadja ngarezi. Sha kapvatsi namna mimi Langashi. Hau kale onde na ngarezi, ntsina udjuwa, ani ubadjilisho watwanya wangu. Ha wakati kao, ngamdjo rangu Azali numéro un hata udja pvasa. E namna maesha yaliyo, watso madji, mwenje kapitali, sha li ntsu dja li ngiri la hindri, ridja ramba ngarondo mbio ribadjilishe, wananyasi, wende harumwa ze mbwana, Azali hamba nge président, kadja démissionner, Azali hakantsi. Ah, na roheyo, ah, na roheyo. Ole ze mbwana zozo tsi pia. Yewe, ewe foti woriho ye ma cinq candidats za pvahindri? Eka washindwa. Ngwandzo, e muhimu warongowe eka washindwa hau, we muhimu ngotsonda warongowe, eka wasa washindwa. Ewa. Ngamandzo nione zila projet ka wakaniso wambe ze mbeza opia ngwandzo sasa lo pvontsi. Ha nvu ha wema. Ewa. Lo kwatsinda, kwatsinda, kwatsinda hata washinda wafanya. Ya pvontsi warambia Wakomori ndrabo. Hau wahimi wambe wasa washindwa. Tija. Hau wahimi warambia ka apvaha enkomba ngio ndziro. Sari djiso mono bari shindwa. Na mdjiso mono mwambe ka mshindwa ba ngapvo équipe dynamique. Kao karina ukubali, ramba karishindwa. Mpaka riwasuli ya rumba. Ritso kubali karishindwa, mana wende udjo renga, sha wanadja mwa madasi, wako tsurishangaza, mana Mnyezi Mungu ya ripve ya duniani, wende udjo ritoze roho basi. Kamra vumana dja tomru roho, izo ya firaha, sha Mnyezi Mungu ya ripve ya duniani, sha rikandza rambiye ukana, opposition mtrahi wa Komori, rangu pvala hata leo, kamdjahe ya mwamba katsi djao. Rangu pvala Kiki, yambwa kandza dja ulwawa, yenda fungwa, yambwa lapitala dja redje. Yatsuka haredjeziwa. Rangu pvala. Mwadja mwazinga raberamu, mtsongo hamba ukana, 26 mai, 26 mai. Ha, Azali kanenda Beti Salama. Ngaona usiu bo Langashi. Hadja hantsi gouvernement yahahe. Olewa. Kuya hantsi gouvernement. Zainu, ngwendeleyo, ngwendeleyo, hata jusqu'au bout. Ye pvanu nyinyi, ngamdjo mrambiye hindri wa Komori mana sisi, ngasina yakini ukana, ngarendo ratsenge opposition ya nyumeni, na mtafadhwali mziye, ba eka kweli, ngamoneso watwani na mdje mrambiye ze kweli, mripve nushi iye ze kweli, ba mripve hantsi zindji, leo Union Européenne, leo Union Africaine, Maaméricain. Leo Maaméricain, he, leo ndele swala, yo nde bera mwarwawa. Hata usona me Maaméricain rwapashiya. Allah. Wende zao. Allah. Na Azali ye pvira. Eya mwende hali na tandi opposition. Mwinyi Baraka ngudjo subutu rambiya hindri. Wewe. Kiki ngudjo rambiya ndrongo hindri. Abi Sefu ngudjo rambiya ndrongo hindri. Docteur Salim Burhan ngudjo rambiya hindri. Ha, Shaidu Kushahaho. Ha, elewo. Mwamba Azali ngudjo mshindani mvu, sha diplomasi kana ho mshindani. E ngiyo nda, hamshindini piya. Mimi ntsi Azali, sha hamshindini piya. Mana sisi rikantsi, pvala sisi rikamatso, mimi Langashi kweli, tsika wa mweze mbwana ndje kaukubali. Eza kaujira harumwa entsi, no mwendo mwi ulu harumwa entsi, tsika futu yenga dzina la mndru, ngarengo twabiya. Sha kamtsushinda mwabadilisha wo mwendo wa mndru ne ze twabia, hamshindini. Langage, pvanu, samahani, langage. Pvanu ngemkisha kala ambese, ani, wewe, o mpvezo wa matso hawo, o mdazo hawo, wa wandru wanu, ngwambo kana wanu kwatsu hadisi, mana ngapvo baadhwi ya wandru wa maranya, harumwa ze djini zahatru ikao, ze nusu mbia ninge unisa uka, nusu mbia ni hatru ngoro nisa uka, wandru wanu wariwe kantsi pvahanu pvadzima, hari kwatsu elewana. Ngokubali ka kweli hau ndrabo. Mana ngapvo wamba, ngapvo twamaya uka wandru wanu wadaza iduku sha mbio. Ngapvo wamba shinu iduku sha uhara. Washindwa. Ize ndrongoo zozo ndraru djo zinka tafsiri ndzima ya. Ewa. Amweze ndrongoo izo bwe Monsieur le Maire mtukufu. Wanu tsi wandru wadjoshinda wa usa Azali. Amwambie clair. Usa tama. Wakana ze capacité wa utoa Azali. Kana le 26 mai ila, kwadjashinda mzia. Wakomori nusu waka prêt, wawatawa. 3 jours après, 4 jours après, wawatawa. Kwatsuoni hamala walio. Ba, ngisalimu amri pvaho wewe undjie harumwa ya yezi. Salimu amri ni ndjari mweze katika o mihuru ambwana. Rangu pvala hata leo, sina udjo uzongwa na wahangu. Unelewa? Ye kaze noko kaze ndao. Na ngono. Ndjazi, ya ngaridjo enda ne nkomba hata jusqu'au bout mpaka Azali alao. Ewa kutsu amini kaze noko kaze ndao, na wono kayi mhuwa he daula. Harwari. Mhuwa he daula ha changer gouvernement ma jeunes. Ha? Kutsu kubali. Ewa. Izo na kaza a changer gouvernement ma jeunes. Ndjaona gouvernement ma jeunes a changer. Wala nda wa undru wakahula, lo undru alo pvanu. Nda hata ze direction za madirecteur. Nda la mabena msaidie no wanyawe. Allah. Wanikiwa. Kabo ani ngarihada loka, un jeune un emploi. Unu mbatso no ulo pvanu. Allah. Bese pvanu un jeune, watsimbi wa wafinihwa. Kutsuini katwame gouvernement ya Fatihu. Kapvatsi twama ya Fatihu, mana ha u Fatihu. Haka conseil privé mbabahe. Hadja hundriha, ngwendo tarimwe madirecteur ne mawaziri. Eyi honda hu. Yapvo iyo twama ngiyo nde mevu. Unelewa, uhende sansi, tsulo renge mana utrendese. Aye, kangena capacité. Ka katsina capacité harumwa na Komori, oshida ya trende yo, wana Komori wontsi pia, rwalo wontsi rwalo ndani. Mana indi. Ya ukana, amwandzo ndjeleze, enamna tsofanya amba imbeladhi na hazo, wakaza jitara mwangamani, maudu ya Komori ya maudu tsuka hudja. Amzabo clair. Mana si karina ukubali, wana hatru, kawasomo, nwana nazo hatru, ni mabeni hatru, na sisi wurilo pvanu, unelewa, ridje, mbabahe ya trende mbali, bahi ya jari, ardi ya mdunge, na kuye DCC da, ya shatsi mbabahe. Ondrope wa mwezi amri za. Amtswa da shehani, buya tuka mwezi amri za ashutewa. Mwezi amri za Fatihu. Ewa. Nena mgomri. Unelewa? Ngombo ile nena demana. Mgomri nwa nyawe. Sha leo, idja, bwe mtukufu Monsieur le Maire, ewa hamba haba basa, si hanenge shono nde, omrini, mido wendo. Unelewa, mbaba hakantsi, sha bwe tarimwe gouvernement. Yo nde mana bokana, ya uma tarau, na boneyo, opposition bakadza monisiwa, kana ngamdjo wona ndrongoo, matsuporoziwa na Azali nguzeneso. Pvanu za tenezo, yonesa tsuka hudja. Mbetindi ya hale yulise mwana. Yapvo kapvatsi namna pvwadjo badjiliha ndrongoo. Rangu pvala hata leo Monsieur le Maire. Mono, e surprise. Ya henga zidja ne masiwa. Djuna la mtwele 15000. Moroni ngo hundro zuzi. Ngala. Wallahi billahi, nata wallahi Moroni tsi hulu guni ya ntsohole. Hazi hwizila madjana mfukara. Tsiono madji. Safari ni suzira. Hata madji, tsiono madji leo yakautulwa ho. Wetsi kandza nimwambie ni kana, etwa mangi onde mevu, indela gouvernement ma jeunes. E banurika, e gouvernement ruma baye, kana ika 11000, 11500. Yabahi waswili hata, ha? Zila madjana mfukare na ziraru. Yapvo etwa mangi onde mevu. Yo nde mbandura hula ndia mandu, mwana dja muyala kanisi wa manamba djuna tuku. Kalimi. Sha opposition, ngarimwambiao. Kamtsi, kamna ushinda mwambie Wakomori ndrabo tsena. Allah. Umala mazingarwa, karina humlechezana. Allah. Zinu tsikatsi zamba le 26 mai, kanga lora badjilisha, ma jeunes wa nyumeni, wadjohenda wake opposition, wawane. Na nse raisi Azali, mana riono ka Azali kadjaparo ndra voti. Azali yetso fwa kwa voti. Harenge adwendelea. Ahi. Haitiso sha hele djeshi. Katika wondo nde mbinga ya loniyo. Nde le djeshi. Lona le shitiso. Wondo amniko voti, mana Azali kadjaparo votiwa. Sha ngaridjokana, ele djeshi. Ndo warenga wamnika, mana hawa remercier ka mana, e bwati na nyinja tsuwa suliba. Sha tsi ne maranya. Ngeze natidja zahera, seni, na ngwambo zila tsi natidja. Monsieur le maire, ngaridjo ko Wakomori ula msitro windji, wafanyishiha Azali ya ufanya, mwone makiesi yaka udjaziwa, ngasina zetabu hizi, wanda bwe telefoni tso pvanu sha mdjona zindji, ule hayisi, kamtsi wadjeni. Ngwambo Wakomori kwatsu. Ula ka udjaza, nga. Ina mna ndo kwa utori Wakomori kwatsu mnika, zinu raha ma gouverneur kwadja votewa. Zinu matshi za relwa sha ila interférence kwa pvitsiwa, sha yeni hele. Hari ma gouverneur watrende, ye raisi yakagana gouvernement, yakana mvu yakaudjulwa, olewa, hari watrende wandru kwadja kaudjulwa. Ben Ali mze nu wanyawe, ne mwana mshe Mmwali ola ne ola gouverneur Mdzwani ola, tsona kezo ndrabo zafungwa makundzi. Sha tsikandza nionesa ma gouverneur. E ma gouverneur wa Komori mwakenda mweze hele. Ye mlaladje? Ye ma raisi mwakahende. Ye mlaladje? Mtsuketsi mtsomba Komori ndrabo. Allah. Azali habisi swaza nungu wapi ya katsina mala shindwao. Katsina mala ndo shindo wa mbili. Allah. Mtsungo mfentini. Ye nyinga mtsungo mfentini. Allah. Ha? Riwano. E opposition hale, kwatsikaza Djohar wamtowa. Allah. Kwatsikaza Menyabdala wamtowa. Kwatsikaza Taki wamtowa. Kwatsikaza Ali Swali wamtowa. Nyi mrende mwatsodja mshindwa na Azali. Mtso ushinda mwadjo organiser. Mwamshinda diplomasi. Mana sika sitsensa tuitile damu. Ketsa ba pe mndru, ketsa ba kose mndru. Sha mshindwa sa kwete pia. Ngiba nguri wa tema gouverneur wahenda. Unelewa, tema gouverneur watso saidi kumkama, no wadjuwa kana ngwadjuwa wahundra. Mana wasema ndro, mabena shabu hanu ndro wahe, wasaba kana, wanenda pono vo. Wakandza wanitwe memu. Wakangazidja twe memu. Eba nu mtso lemo mtso wakazi wa Komori mtso wambia raba tandi. Sitanje mwambia Wakomori mlo ndani mlo mondze. Ka wengine makazi mlele ntsinu. Mana tsi desi zangala sana. Na mtafadhwali, mketsi harumwa mi konti, mtsizeze dua, ba Mnyezi Mngu ngudjo djibu, ketsi hule, ngudjo djibu waye, sha kade ze ndzia za Wakomori wapviri pia, kapvatsi shawiri. Allah. Limba ntsohole, wanu wafili hana mashuhuli hata, iba ni ntsolelo ingilo nao. Ye ficha kari ntsoli ita wa bome solemeri, yo basi matike dja poro mweto na yidi liwao. Watukufu wandzani mdungao ye matangazo ya hele daho la Tropic FM. Leo tarehi 22 ya juillet, mwaha 2024. Ngasina takriban 15 heures, 15 heures 22. Munu uri taji Moroni. Ko zidjo hudja, zidjo kasirini, ko zidjo tsataya, studio ka dhwahir. Eze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi ha uhusi, shwari ya uhadile la dhuri mikenize haki za kibinadamu. Mwananyasi la ngaji ngo nisoka kana uroha harumwe mbwana, sha nguamini ukaya, le cinq candidats wa nasa wa Komori. Mimi bangu ngamandzo nionese ukaya. Ekuti na wandru wasaya wadjo waonesa pvanu emana, pvanu le cinq candidats, pvanu ma leaders. Pvanu ma leaders owaliyo manga. Pvanu ngamdjo huwazizia. Wandru watukufu amanda wanu tsena. Ngamdjo shinda niwavumbwe mimi, tsi paka niwazizie, mana ngwao wararu, wapezeo. Naam. Ngapvo Hassan Hamadi. Ngapvo Mamadou. Naam. Ngapvo Ridja. Ha? Wo uzembi waka uzenda, rangu pvala tale haubo Mamadou msafara waho, mana tanke wembwa harumwa ezi zindji, ulona relation zindji. Hassan Hamadi nde heli ilo, Ridja nde heli ilo, izo bulldozer. Ndraru za kamili. Pvanu mtsenda mketsi Farantsa, ndo tso ketsi mndru ambia ndo mnyanya, ngarandzo zitrendwa. Hoi. Ngarandzo zitrendwa za diplomasi. Ngwambo, mana Ridja heli siku, nguheyo, urambi, nkwa kwa mweri twa mazindji. Lobi, maître. Mtukufu maître Ridja. Kaonde nuza ngumfana nami, rapwa mwa mdji mdzima, pwa Fumbuni, mana. Sha usa ule mero, ho. Unelewa hayizi, sha leo ngarizambao, mana ngarikosao, ngaritabihao. Katika wa Komori, na mtafadhwali nye davu la Fumbuni, davu la Mbadjini kwezi, rinjari mwezoni. Ridja mtukufu, we wavuka. Eba ni wavuka waho, wavuka wadjilia, udjailia wandru wa ulawa hapva, na meli na avion. Na Senegal. Unelewa, ze ntsi na Senegal. Ha? Sha umndru tsushinda udjaliya entsi yaho. Raluwa mweze tabu zinu. Ngwambo zila ndrabo ze twamaka wambi wa Komori. Unelewa? Ah, ati uzisa swala. Etwa mahindi kwa zala sabiri. Azali ngwendeleyo. Yo kiri wandru wa prépare terrain. Ha? Hata ndi wa Komori wasaleme ngwandzo waone. Wa Komori ngwafao. Wa kapvatsi lapitali, kapvatsi ndzia, kapvatsi madji, kapvatsi mendro hula. Wa kweleme wa zindzangizo zindji, ngapvo crise. Eze mali za wa Komori pia zirwa zendo pvondze. Zende ziyo haiho. Wadjitajirisa. Sha pvanu shinu itiso, hauria izo warenda, watsidjorendwa, mana ndzia waitsenga, Mohamed Abdallah Sambi, no watolwa harimwa entsi inu. Watsodjuwa undzia, iyo ndzia ka ngwadjo parisa wadjuwa hao ne zilengwe, no wana hao, no wanasho ne mabeni hao. Ngwambo eke zinu hisa, ngwambo ngapvadjo ka règlement du compte. Ewa, eke zinu hisa. Ah. Ah, pvanu eke zinu hisa. Ah. Pvanu tsikandza nambe ukana mina. Ah, na tsikandza nambiye. Tsi suala rangu. Uka ngo ni sokaya. Ngawe na twama uke kezi ni kaihisa. Wandru wahimile zinu. Oh, monsieur le maire. Yo kartsu tatone. Labeka. Kartsu amba hauraji. Kunelewa, yendza waitsenga, wananyontsi piya yende ndza utsotsengiwa. Shenzi kandza nambe ukana wadwe juwa. Ka pvanu, pvanu ukarimwezi wasihe, ukwatsi wahara wasiha. Sha ngwatute, ani kwatsi wahara, eba wadjo hudja, engwadjo ripva nafasi. Sisi kandza ronese, pvanu wakomori wudjo uswamihi. Mwanadjamu yarende nayi, yareconnaisse kakubali, haka harende nayi. Sha leo nike na usamihilwa, au? Unelewa, kartsu juwa, baba no, unelewa, ayi. Kapvatsi tendo tsona swamaha. Abo nga mhara, abo. Ah, tsi mhara. Ayi, je. Ah, idjo kiri leo Mohamed Abdallah Sambi bo yafungwa. Azali adja mlejeza. Ya nama de pasha exemple. Abo placente panza se dunia ye. Yo exemple. Yo exemple, yahembe Mohamed Abdallah Sambi. Tsi hurende nayi. Sha tsidjo djiviwa, unswamihi, Zabira, Sambi ola mndru mwendza imani shindji. Hatsodjo subutu amba ukana, mi nelala henu siku muswami mrandana nayi. Tsi uswamihi. Nge kafu yo prison. Ha? E kafu. Abo sisi baki nayi na Mnyezi Mungu. Abo sisi baki na Azali na Mnyezi Mungu. Ewa. Ha, no wandru waka ushangiriya ende pvala. Ewa. No wandru waka mbeze rabwe zila tabi ende pvala. Ewa, no wandru waka panga ye kuende pvala. Ewa, ngapvo wandru wapanga. Shaba haika hadja na namu wakadjafa. Ah. Idjo kiri. Monsieur le maire, idjo kiri. Wanu kapvatsi mwanadjamu. Utsorenda na utso istighfar. Ngwambo samahani, samahani Langashi. Ngwambo ngapvo wandru wapanga ho mfungwa Sambi pvala. Ha? Ngapvo wandru wapanga ho mfungwa hara. Ye Sambi. Sambi mri afungwa. Rutso uona preuve. Ze mali zahahe amba, amweze konti zila harumwa dunia. Nezo konti zila zilo hunu. Ha? Ne mali djumba yahe. Yatso urengwa sha tsonda hantsiwa. Hasha wandzwa mbedume ile, mbedume ile kakartika raifunga bodahe. Mbedume ile ngwena mvu. Tsiono, tsiono, hafungwa sababu. Tsiono Abou Achirafi ha? Hanomewa conseiller. Shadi sura kandza nuhambiye, wadala wa oka vocha shonjo nongo. Tsiono o mwananyasi, waziri mzamani, ha, Salim Amfi, ikaudi atowe fiti ya Docteur Salami hukaya, hamwono na mizinga, hasa nge SG, nge ho djumba ha la SG. Enamna mi naelewa. Ha. Wananyasi wa Ndzuwani. Haini mndru. Kao, ye contre Sambi. Wonde waundjiliwa, ila wa couvre, ani, she tsi so shikaye, shido pvunguza. Sha wana wadja mwatsofikiri Mnyezi Mungu. Ha? Maudu. Mana Mnyezi Mungu weka hama katsina djo mdhulumu. Ufuko yo nyangu. Pvanu ngapvo eza hatru. Za kiduniani. Kipolitiki. Ikari kubaliya na mwendo, yo karende nayi, wakubali ze mali ziroha, za nkiba za hentsi ziroha, mana muhambiyo mwe Misulemeni. Mdariye lula mwe ntsi inu, hatsodjolele ntsi inu, pvatsina misaadja, pvatsina, ani, mzungulo mwindji. She ntsi inu ndo na mali ya djushidalile ntsi inu, pvatsina hata misaadja pvondze. Sho, yo tsi ndo haliyo, mwe Misulemeni. Sho watsaho, ani, ndo udjo taitizo, udjo rongowa meza kweli, ndo udjo kama toshiya, inda ndjeba. Haya. Namumuwe. Sha pvo sisi ngarizambao, sirutso uri ya hufa. Singaridjokana, yo faru shetsu suna ho hufa. Ngapvo voti za madepite, mwananyasi Langashi. Kufu. Ngiandzo. Na izo pvazo. Wonese pvanu. Décembre. Ngapvo voti za madepite. E udjo nikanya swaha. Wanadamu wadjo kushindana na nezi inu. Ka wende harumwa ze voti za madepite. E mwanadamu udjo djitambuha hamba nguhendo harumwa ze voti, ka ende yake opoza. Wewe udjo mtafsira mwanadamu hindri. Ewa Misulemeni. Izo wasa wazitwaliya piya. Kakwana hudja. Mana eza trende, zo ne so tsuka hudja. Mbani watsudjoka hudja. Kapvatsi mndru opposition, udjo djitambishe ndari mafuta mani. Eh, opposition. Kapvende wandru. Kapvana henda. Aye. Wo wandru walipvwa wake amango opposition. She zadjiri zinu. Izadjiri zinu. Ah, dazi. Ya ukale wazali kweli inde yashindwa Ndzuwani, yashindwa Mwali, yashindwa hunu. Aye, na yatula ri mahiri. Na hende. Yakanele jeshi ne mabundjilio pakanele jeshi la. Ya, ze nkali ze mvi sutiri zila. Ne ze nkali zi. Zahe uhentso gouvernement ila piya. Ya kutsora munga tsorwa na djamu. Tswamini mndru mwendza nkili udjo kubali, arende hata ugouverneur, arende hata udepite. Inda ndo undjilenga, endo kanga pvo toko hawa nukolo wadu wadunga na biyo. Ha? Tswamini kanga pvo mndru mdjini, enamna hawa yadjiri harumwa entsi, wana hatru waulawa, wana hatru wafungwa, she tsi so shatulwa harumwa entsi inu, ne marisiza, hata omwiso amba udjo tsuba pareni, habari vinsime, udjerelwa djaraki, ngambishana ukata wa djeni. Hoi, hoi. Waka pvanu, waka matsoko couvre, yentsi, atele jeshi, ngambisho ukana, Allah. Hari, hari. Allah. Kwatsha kwa waminiwa, ba hata mwe mfisudjiri, wakodo visitewa. Allah. Bo Langashi. Ya wakatara nesokana, shwe tsi so, ndo biya djudji twafidiya. Yende yarelwa hitswa. Ngapvadjo fanya, bo, wadjo laga. Kana ngwa prêt, wawe wandru, wafunge wandru, no eza hao zende. Mwana Malangaji. Komori wa warambwa. Yo ni mana baka Monsieur le maire, kapvatsi udjo kubali. Yende, mimi bo Monsieur le maire. Ngapvadjo fanya campagne. Mimi. Ngapvadjo. Harumwa élection za mamera. Anu, ngende, ani za mamera. Hazi no bo hazi dju. Abo mwambiyo. Ikati ta candidature Moroni. Mtsuba labda ke shapo sha tswa, djwa bati bala shapo sha tswa. Mtsu djwenda direct. Ye bati djonikiwa. Hata tswa itsifanya, hata tswa ya conférence de presse. Haiba femu. Mwandzo nuzise. Mwandzo nuzise. Ye wanu ngolwa rende, mana izo mfuza bure, mana wasa prépare tswa nomewa. Mwandzo nuzise, mwanama Langaji. Langaji, mwandzo nuzise. Wakomori wadjo ndjia harumwa magari, harumwa ze campagne za madéputé wadjo henda. Ngo amini hakutsu amini. Ngamdjo kana wadjo henda de régime ya Azali. Wakandeze mende na juzi. Ebo kotsu tabia wao. Awo, okwatsazi djuwe, uduwaza katsiwambiazo. Kamtsiparambia tabu ya Komori. Angalia, ba msa mzoya tabu, mzoya ufungwa, mzoya ulowa. Kwambo kapvana urwa voti ndjema pvanu. Kapvana, izo tsi voti. Izo tsi voti, izo voti za maferkete, izo ndrabo za fungwa makundzi, wa uwasa wahantsiwa. Wowe ngodjo ida pvala, na fulani ngodjo ka maire, na fulani ngodjo ka député. Olewa, ngodjo ka konse, wa uwasa wahantsiwa pia. Ewa, inu barnamadji yao. Sha zinu, tsotsaha watulwa mtsanga matso hama, lo wakati wakautowa ma 25 000, ma 30 000, wakaubaiza wandru, wenda wedjaza ye terrain ya Maluzini, ne terrain shao, unaelewa, ne terrain ya Mtsudje, onse pia. Zo ndrongo, ngapvadjo utolwa mapesa, tsoba shashu wandru wao pia, wadjo undjilwa mirani. Haumana, hauwarenge mabundjilio ya pvire, la fanya wa, angalia, wa équilibre, équilibre, wafanya ukana, bo Monsieur le maire. Naam. Wala wandru harumwa mabundjilio ya madéputé na mamera. Mambo ya madéputé wadjo kwa assemblée 2025, ya manda wanu, nda wanu wakaya mahamitsano. Wadjo renga nono djina wabehe. Kwa bo sawa. Wadjo, ayi. Abo Monsieur le maire, lodzaha. Wandru wakana madéputé, wakana madéputé, wakana mamera, wakana magouverneur, watsindwa ensensi na madirecteur na mawaziri, sha hini mrakenda mabundjilio, hauria tutolomba hazini. Yo ni mbetiso ya kabahi. Aha. Na liste za kaudwandziwa. Kaka kudjadja ngo totolwa. Olewa. Wandru wadjo amweze selili. Zaheza idjara. Wa Monsieur le maire kuranzi, bezo ndizo zitsofanyiwa. Izo ndizo zitsofanyiwa. Kana na mwenda harumwa bundjilio mndru fulani, wandru mlo Moroni, lera fulani mwarake mlo. 2 heures et demie, hayi 10 heures, mlo mwa préparer, mlo tsemba ndru yale, ngamdjo ndru ya Mangani. Ngamdjo ndru ya Badjana, ngamdjo ndru ya Madjadju. Yende hele midji yatsukofanyiwa, yende stratégie za djorumilwa. Mwananyasi Langaji, wakati watsu sa uhisa, to sana, salamu ndo zahanyu, ngam résumé hayini djanibu yawo harumwa. Ngamdjo nike, ngamdjo nike, ngamdjo nike. Wakati uhisa, mwananyasi Langaji mtukufu, ikao ngari hubushira wa kheri na salama. Ngam résumé, hayini mbaba hanu yapvo ngodjo pvwa mna mbaba hanu, urongoze ngendje nihunike le suala ila haho, la hubali. La ukana muo. La ukana muo, bi idhinillah. Hwamba uhisa tamaya hosoni mwa Komori, uka urongozo wa Komori hosoni mwa le cinq candidats uwarongoza. Udjuwanika su, udjuwanika wasiya hindri. Daka ndzima. Wasiya na djuwanika, na wadjiretera pvahosoni mwa Komori, zila hazi wabangwa zifanyao, olewa, wazitimiza waniso watwaniya, neze kweli ba, kakwa djazifanya kwena ubuliwa, wandje mdjini tsena, hau wandje djumani msirini. Voilà. Wasiya hindri mwananyasi, professeur, kami uhwandza, ani mana wa professeur, tishurti mndru yasome shizungu na ayi, wo imru alim, ani wa ndrongo zindji, mwananyasi Langaji. Amuniko daka ndzima ya pvili, wasiya wadjonika le grand, madinosaure, wandru wa siasa, ikao ngari wahishimu, huwavumbua pvanu wa mdzima mdzima, ukale umndru nguonoka, hushamiri makamu raisi Mamadu, hushamiri mwananyasi mtukufu, ridja, monsieur l'ambassadeur, ikao miongoni mwa wandru wa wana ze mbwana zinu, hushamiri gouverneur mzamani Hasani Hamadu, wandru wa wamba harika wo retour wo mredjei, udjuwanika sura ya hindri, daka ndzima. Ewa, sura na djuwanika yo, eka kweli, kwatsu ambia Komori ndrabo. Ena wadje Komori, e mabavu ya hao, eka kweli ngona wanu ngwadjo udjuwa, eni mrona wanu ngwadjo udjuwa harioni. Sha na wadje waone mbwana hentsi. Dje namna zirwa no mbwana harumwa entsi yatru. Ipvanu siri hibimbe. Wasiya wararu, ngeriziye. Mana hindri hukubali uke Komori, ingi owandru ikao ndo wadunga le cinq candidats. Wasiya watsindzi hatama. Mana hindri utso hukubali ye zinu kange ndo ya badili. Mwendo wadja wawangaria wafanya hazi. Mana hindri kutsina uaminifu za barinda. Ewa, uaminifu ya uka wa Komori, au mimi ntswa amini, ya longwa de mayingu. Wanu nda walawa, washanje makoti. Olewa, washindwa ni 13 milliards, ngomwenje Kampala, ritsiparona tabu. Ya mwenje ate dunia idje ikundwe. Ni ze ndzaya, sokiri za roha, na problèmes za lapitali. Olewa, ni maesha madziro yalo mwe ntsi, no ukirimu yaho wana wa violé waho, zo nge ziritambishao haku. Unelewa, wafanya ka eze likoli, e mahaba ya hao, waratse mapalasho, katsusaidiwa, katsuviriliwa. Unelewa, yarende halo ntsini, yahe maesha ho Komori. Nde kuda warema. Amine gouvernement ya he majeni anu ngambuka. Tsuamini, wala tsi majeni. Wala tsi majeni, Allah. Wala ndo warumeze zipia, waka madafu, olewa, riwajuao, waka makonseye, wala tsi majeni. Hata la maministre wa wala wale na wao, watsotsua zengo wavajuzi, lo wavandzi lwa jina made triko na vayo skwila, Allah. Siloti shanje tsifanyirwa jina rouge blanc. Ide hela uyo kamuja shendo. Amundiko dakika 2, mwananyasi Langaji mtukufu. Ikao ngopvendza harumwa entsi inu, ikao we mingoni mwa wana Komori waka udai le haki, uoni saba kapvatsi mdru udjo uhula. Mwana wahe parti Juwa. Owa, towa ezi ndo ho rohoni hawo, dakika 2 basi. Ewa, watukufu wa Komori. Tsidjandje nimwambie nukana, heni mdru yarendwa zema, ngandzo yalipve ndjema. She mdru yarenda ndje, yarendwa, yalipvwa ndjema, yalipvwa mbi, mtsambe fasiri, tsidjo fasiri zwanani na mtso fasiri nyinyi. Nyi wa Komori. Sha Mohamed Abdallah Sambi, yeze marenda Azali ye mzungu sa hunu pia. She zilipvwa nda remangwe, rutsona tabu hizi. Unelewa? Sha heni mdru yandzo rumele Juwa, rutsombe Sambi ha mrumu. Baike heni mdru Sambi ya mbe hangu tsongo hundra, harende hama nde Brazil. Ha? Heni ya bayele zindzanu, labda le veri yontsi pia. Tsikazana mbia Wakomori kana le suala la Sambi ndjali kubalo mfungwa hahe, mdru wa jukumu ndziro ha Mwenyezi Mungu. Tsena na mweshele heni mdru yatsanga Sambi mfungwa hahe, udjo lipvwa, rangu suku ya fungwa tsa waswila basi ha Mwenyezi Mungu. Hali ye fiapvo. Na mdjokana wa Komori, wa Ndzuwani, Ngazidjani, wa Mwali, ni walo pvondze, ngadjo mbala ta waswili, mtsudja rimwe masama, mtsudja shikana wa Ndzuwani, wala Moroni, wala Mwali, mana karina kubali, ile suala ngilo la ndrabo, kapvatsi tabu hizi, kapvatsi tabu hizi, juzi, ni mesolemera mtimizi. Wo usiku naishia ministre wahe mahakama karongwa mesolemera. Tsudjo landa undo kwa muzi, tsudjo landa undo. Basi ngamhambiyo. Nde, nde mahali. Ah, sishia na mdru wa nana, na Maître Fahami. Yaka usoutenir ezi Azali ka rais, hahishimiwa, hakubali, baka président Union Africaine, hapareze ntsi, harimwa entsi ya Komori, Allah. Mongo zinjia, Allah. Ari uwo mdru yapve, haparta hele Juwa. Allah. Basi ngamwambio tsiswani Kristo ndangu wo mwenye telefoni, wallah. Allah. Yo amini pasuha. Allah. Ne ministre wala kau, yaka uziswa masuala ya mfungwa wa Sambi, unelewa? Fundi hama ndawe, wamba ukana, al-Muslim akhul Muslim. Allah. Muislamu enya Muislamu. Ndrongo mdru tsudjo zandza, hani, urendwa iroho yaho, rende mwananyaho, utsi mrendezo, na ndo, enamna ndo roho yaho irendwa ndjema, mrende ndjema. Wamba wandru ndo mana, wandru we sasa wa Tanzania. She namna, mwatso sinzimia, mwarenga upvamba matoma shishoni mpaka Sambi hafu. Oyi? Sisi, au mpaka maesha ya sisi hapvo. Sisi karina urwa jukumu. Hasbunallah. Hama ndiyo, hasbunallah. Ngari kireche hiu, hasbunallah. Ngari mwambiauni, nyi opposition. Kana mkaurwa bera mnya Sambi. Mwatsi mbili mahamili Ndzuwani mahidjo baki ardjo nda ndahumi. Aye mahamili ya Ndzuwani. Siri dja pvanu ha Sambi. Mramba ndrabo. Opposition nyina ndrabo. Allah. Nyina ndrabo. Allah. Nyina ndrabo na mredjende mahadisi mwa Allah. Suala leze votili zinu. Allah. Wakomori mwambia ndrabo. Allah. Watsina dziso ndjema la umangala. Allah. Mwatsi mbili mtoloro itira pvwa Sambi. Allah. Sambi, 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 sabadi nywa kaidi. Allah. Zo nde ze habari, na kandza neleze, Allah. Kana minga mkozo, Allah. Ho udjiri wa Sambi. Allah. Utsi lazima. Allah. Zo nde ze habari kandza neleze Wakomori. Marahaba. Ala barakatillahi, ngarjona na suku ya sasha. Marahaba mendji watukufu wandzani. Nduga wa imatrangazo, ikao, wananyasi wa habari za Komori mono, e mwananyasi langaji, ikao, ahana jazba boko, e jazba he, ikao yeshelea heli, e mtukufu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yaliyo ne namna kaya, ikao, aminuka, ansi tama harumwa entsi. Woni soke tama ya hisa, osoni mwa le cinq candidats, na yengu woneso kaya, ngapvo risque pvanu, kamna upvira harumwa emabangwe. Harumwa emidji, ni eka kamdja rongowa. Izo mi uzamba leo we mtukufu wa hata ale daula Tropic FM, yadja yadjimlise. Ngari mbushiri haoni, kheri na salama, na mwambiani ukaya, e Tropic FM ibuwe milango. Hayini mwana Mkomori, uliyo harumwa yandza sutene ezi, ngasi tayari ngudjo rongoleya pvanu, re uremo ezi. Sha wakati nda unu wo, ngarimbushiriyaoni masihu mema, nyi mlio Farantsa, mtsana mwema, nyi mlo hunu, o masihu, au kanga sina kenzo yanu ngarendo atahe, 4 heures yapvo wakati wasaya, ngaridjo huonana, ekaya ye mauti yiri pva nafasi, wa ila lika, masalam.